Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Нырысетӥ шуркынмонысен Ижысь кар транспортын ветлон дун будоз. Кыӵе мугъёсын, сое валэктэ тарифъёсъя элькун комиссия. Эмъюрттэт сётон шӧдскымон капчиенгес радъяськоз Ижкарысь куатетӥ кар эмъяськонниын. Татчы ватсаса 10 выль ИВЛ аппаратъёс вуизы. Нош Кияса школаын черод кылдэмын «Точка роста» центразы. Пиналъёс пӧлын бадӟымгес тунсыкъяськон информатикая. Нылган выль клуб возьмало. Алиез 1822-тӥ арын ӝутэм черк юртын интыяське. Кутскозы-а лэсьтон ужъёс, тодэ Вероника Ваулина. Нырысетӥ шуркынмонысен Ижысь кар транспортын ветлон дун будоз. Туннэ выль тарифъёсты лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон политикая элькун министерстволэн комиссиез юнматӥз. Озьы кар транспортын мынон-ветлон табере 25 манет сылоз. Дунтэмгес, 23 манет, транспорт яке банк картаен тыриськыку. Эшшо но ичигес, 19 манет, тырозы «Мир» карталэн кузёоссы. Озьы 25 процентлы йылоз проезднойёслэн дунзы но. С 2015 года тариф не поднимался, и предприятие находилось в состоянии выживания. Оба предприятия, основные перевозчики в городе Ижевске. Изношенность основных средств в ИПОПАТе это составляет 80 процентов. Повышение ГСМ за эти 5 лет практически на 50 процентов. Ну, и других материалов привело к тому, что, ну, плюс пандемия в этом году поставила серьёзную угрозу под существованием этих предприятий. Транспорт предприятиослэн кивалтӥсьёссы валэктӥзы: табыш сярысь вераськон уг мыны. Будэтэм дун ыштонъёстэк ужаны луонлык сётоз. Коньдон мыноз паркез выльдыны, трамвай сюресъёсты лэсьтыны. Кык арня куспын кык пол луоногес больничной кагазъёс сётъямын Удмуртиын. Со сярысь ивортэ мерлыко страхованиея фонд. Отын ик ӧнерчиос тодэ вайыто, кызьы лыдъясько висем нуналъёс понна коньдонэн тыронъёс. Нырысь ик лыдэ басьтӥське берло кык ар ӵоже уждун но стаж. Озьы адями вить арлэсь ӧжытгес ужа ке, солы шор уждунлэсь 60 процентэз тыриське. 80 процентэз стаж тямыс ар ке. Солэсь кема ужамъёслэн больничнойзы 100 процент тыриське. Ватсалом на, та уксёысь выт куштӥське на. Больничной понна уксё кык арня куспын вуыны кулэ. Ижкарысь куатетӥ кар эмъяськонни 10 ӵыж выль ИВЛ аппаратъёс басьтӥз. Эмчиос та дырозь 18 тӥрлыкен ужало вал. Юрттэт табере капчигес сётозы. Вот вчера получили новые дыхательные аппараты. Mindray, достаточно они качественные, надёжные. У нас уже был один в работе, мы им пользовались, они нас, в общем-то, устраивают по полной. Выль техника больницае коронавирус инфекцилэсь вӧлмонзэ дугдытон вылысь интые висъямын. Али куатетӥ эмъюртэз ковид висисьёсты йӧнатонлы тупатон ужъёс азьланьтӥсько. Нылпиос отын 140 инты усьтэмын, стационарын эшшо 490 инты кылдоз. Ваньзэ валзэ Удмуртиысь ковид центръёсы 50 выль аппаратъёс вуыны кулэ. Ватсалом на, ар кутсконысен эмъяськонниос сюрслэсь ятыр пӧртэм пумо тӥрлыкъёс басьтӥзы ни. Ватсаса уксё висъямын луоз койка интыос усьтыны, эмъюм басьтыны но лабораториослэсь ужзэс радъяны. Элькун кивалтэтлэн кенешоназ бюджетэ воштонъёс пыртон сярысь вераськизы. Ярослав Семёнов пусйиз, валтӥсь воштонъёс коньдэтлэсь расход люкетсэ йылэтонэн герӟаськемын. Нырысь ик со герӟаськемын тазалыкез утёнъя министерствоен. Дыр быдтытэк шугъяськытӥсь ужпумъёсты сэрттон, коронавирус инфекциез эмъян но профилактика ужъёсты радъян вылысь коньдонэн резерв кылдытыны чакламын. Со понна бюджетысь 960 миллион манет висъямын луоз. Татысь уксё кутӥськоз ватсаса койка интыосты усьтыны, эмъюм но инфекцилэсь утись арбериос басьтыны. Мукетыз воштӥськон герӟаськемын покчи классъёсын дышетскисьёсты школа столовойёсын дунтэк пӧсь сиёнэн сюдон ужен. Федерациысь вуэм коньдонэз дотаци чотын каръёслэн но ёросъёслэн бюджетъёсазы ыстыны кулэ, ивортӥз коньдон ужпумъёсъя министр. Удмуртиын вуоно ар гуртлэн арезлы сӥземын луоз. Та сярысь ялӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Туннэ со гурт возёс удысын ужасьёсты видеоконференция амалэн ӧнер праздникеныз ӟечкылаз. Вуоно арез гуртлэн ареныз ялыны ӵектонэн потӥзы Удмуртпотребсоюзлэн кивалтӥсез Рауф Каримов но «Рыбхоз Пихтовка» предприятилэн кивалтӥсез Георгий Крылов. Хочу сказать, что поддерживаю ваше предложение сделать 2021 год годом села. Главное — это помочь экономике. Экономика села — это и социальные объекты, и дороги, и качество жизни, и правильно. Конкуренция главная за кадры. Александр Бречалов кивалтэтлы гурт улонэз азинтонъя план дасяны косӥз. Ватсалом на, видеоконференция герӟетэ потазы Грах, Можга, Пичи Пурга, Вотка ёросъёсысь гурт предприятиосысь азьмынӥсьёс, бадӟым данъетъёсын пусъемъёс. Нош шаерысь школаосын ужаны кутско «Точка роста» нимам центръёс. Киясан бадӟым люкетэз дышетскон ужан тӥрлык вуэмын ини. Ватсаса тодон-валан сётонъя урокъёсы ветлыны мылкыд карисьёс туж трос. Информатикае, кылсярысь, черод но кылдэмын. Жалямзэс верало 11-тӥ классын дышетскись пиналъёс, вуэм тӥрлыкен соос одӥг арзэ гинэ дышетскыны быгатозы. Не, всё нормально. Ну, как раз так должно быть. Кияса школаын 11-тӥ классын дышетскисьёс коптер бичало. Туала техникалэн ёзъёсыз мобильный кванториум программа улсын вуизы. Урокъёссы сизьыметӥысен 11-тӥ классозь пиналъёсты куто. Кылдытэмын нимысьтыз расписание, мылкыд карисьёслэсь бадӟым черод. Квадрокоптер можно бичаны, собере отын, получается, мини-гравёръёс вань, соин ужаны можно. 3D принтеръёс, соин ужаськом одӥг ук. Ну, мон, получается, 11-тӥ классын ини, и жаль потэ пичи гинэ, что скоро кошкыны кулэ ини. Так бы мон тросгес ужасал татын. Мобильный кванториум борды Кияса школаын туэ ватсаськизы на «Точка роста» ӵектосэн сётэм луонлыкъёс. Басьтэм ӧръёс информатика, ОБЖ, проект ужен выронъя висъет. Здесь у нас кабинет проектной деятельности, которая содержит в себе несколько зон. Это музыкальная гостиная, там вот у нас представлены синтезаторы, шахматная зона, у нас два стола пока ещё, но ещё должны прийти дополнительно три стола. Здесь коворкинговая зона, она предполагает, чтобы дети максимально комфортно могли работать над проектами. «Точка роста» центр школаослэсь дышетон луонлыкъёссэс трослы паськытатэ. Чакламын со ёросысь вань дышетсконниослы. Шуркынмонэ аспӧртэм фестиваль-тодматон ортчоз. Нош толшорысен ини нимысьтыз расписание кылдытозы но татын дышетскыны быгатозы вань мылкыд карись пиналъёс. Но малпанъёссы ёросын туж бадӟымесь. Ещё планын милям вуоно арын усьтыны ещё одӥг «Точка роста». Первомайский школаын 21-тӥ арын, 22-тӥ арын Подгорновской школаын и 23-тӥ арын ещё кык школа усьтыны. И милям луоз вить «Точка роста» районын. Вераны кулэ, вуоно арын усьтыны чаклам «Точка роста» центръёс мукет ӧръёсты азинтозы. Али чакламъёсъя, со физика, химия но биология тодметъёсъя луозы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Наркотикъёсын нюръяськонъя «Сообщи, где торгуют смертью» нимо акци улсын пӧсь телефон герӟет усьтӥськоз. Ужалоз со 22-тӥ, 29-тӥ коньывуонэ. Йырез сукмытӥсь арбериосъя ивортонъёс сётэм сяна, отчы юрттэтлы кулэяськись адямиос но вазиськыны быгатозы. Ваньмыз ниме шараятэк. Если ке соос анонимно вераны туртто, кытын вуз каро, кытын наркотикез употреблять каро шуыса верамзы ке потэ, со сярысь могут вераны. И если ке соос туртто кинэ ке но йӧнатыны наркотиклэсь или асьсэ семьяын сыӵе проблема ке вань, соя тоже могут звонитьны, малы ке шуоно, ми сяна отын луозы на врачъёс-наркологъёс. МЧС-лы 30 ар. Та юбилейлы сӥзьыса Ижкарын адӟытон ужаны кутскиз. Экспозиция Йӧскалык музейлэн юртаз интыяськиз. Спасательёслэн валтӥсь ужан тӥрлыксы нырысь вал лом, лопата но кирка, вера элькун МЧС-лэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Соос али но кылемын котькуд тылпу кысӥсь автомашинаын. Но вашкала тӥрлыкен ӵош «Спасаем жизни ради вас» нимам экспозициын али кутӥськись выль ужан амалъёс но возьматэмын. Роботъёс уже, беспилотникъёс ужало. Ведь со ваньмыз асьме Удмуртиын, асьме МЧС Удмуртиын со кылдӥз. И со вӧлмиз быдэс Россие. Озьы ик ми малпанмес быдэстӥм, тӥни та выль оборудование, «Тропа-3» шуиськом. Малы солэн тропа? Со отчы ужаны быгатэ, со кытчы калык адямилэн, спасательлэн пыремзы уг луы. Тани кытын электрический ток вань бадӟым, кытын нефть ӝуа, кытын газ пуштылэ. Экспозициын нырысетӥосыз пӧлын тодматскизы егитъёс. Полина Хапаева МЧС-ын ужаны малпаське. Та адӟытон со мылкыдзэ юнматӥз гинэ. Нылаш лыдъя, экспозиция мукет егитъёсты но та ӧнере кыскоз. Нош сое радъясьёс оскытӥзы, адӟытонэн дорысь потатэк но тодматскыны луоз. Будет открыта онлайн-выставка, сопровождающая закадровым голосом. И я думаю, что те, кто учится на сегодняшний день в школах, это те, кто завтра может встать в ряды нашего главного управления МЧС по Удмуртской Республике. Ватсалом на, Йӧскалык музейын адӟытонэн тодматскыны луоз толшорозь. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ижкарысь шор площадез выльдон ужъёс толалтэ вуытозь йылпумъяськыны кулэ. Соин лэсьтӥськисьёс дырто, плитка вӧлдо, писпу мерттон интыосты дасяло. Та вакытэ ужъёс 70 процентлы быдэстэмын. Шуркынмонэ лэсьтӥськисьёс кӧс фонтанлы тӥрлыкез интыяны кутскозы. Солы инты али дась ни. Шор площадьлэн та люкетэз ӧлексоослы но чакламын луоз. Соослы та интыен тодматӥсь табло сяна адӟымон но валамон пусъёс юнматылозы. Пыд улын «Тактильной» нимаськись плитка луоз. Ӵектосъя площадьын кӧня ке арт-объектъёсты но пуктозы. Нимысьтыз инты кылдоз нылпиослы но. Нош югдурез эскерон понна 14 видеокамераос чакламын. Соос уен-нуналэн ужалозы. Нош Нылгаын бадӟым ужъёслэсь кутскемзэс возьмало гинэ ай. Черкогуртысь культура юртсы кылем арын 80 арзэ пусйиз. Нош талэсь азьвыл татын черк интыяськемын вал. Ӝутэмын со 1822-тӥ арын. Лулчеберетъя выль юрт пуктон сярысь татын кемалась вераськон мынэ ни. Кутскоз-а ужъёс Нылгаын, тодӥз Вероника Ваулина. Сейчас мы с вами переходим непосредственно в саму церковь, бывшую церковь. Обратите внимание на потолок. Этот потолок обшитый тканью для того, чтобы была акустика лучше в помещении. Но там уже опадает штукатурка, она прямо держится только на этой ткани. Нылгаысь клублэн учкон залаз калыкез пыртыны ик кышкыт, верало ужасьёс. Вӧлдэтсы куашка, борддоръёс тэшкало но усьыло. 19-тӥ даурын ӝутэм юртсы азьвыл черк вал. Бӧрысь 1939-тӥ арын храмез ворсазы, усьтӥзы клуб. Алло. Спасибо, что вы участвовали в нашем опросе. Туннэ лулчеберетъя юртын пичиослы но бадӟымъёслы пӧртэм ӧръёсъя 21 кружокъёс ужало. Виталий Быстриков тямыс ар ини театральной кружоке ветлэ. Али валамон адӟытонъёссэс онлайн амалэн гинэ возьмато. Но репетициосы мыно, ӵемысь соослы инты уг шеды, шуэ пиосмурт. Одӥг этажез аварийной, пытсамын, кабинетъёс пытсамын. Таре отчы пырыны уг луы ни. А кин тодэ, поди, таиз но потолокез куашканы кутскоз, раз отын аварийной гожтэмын дыр. Таиз же вужгес здание, соиз пристрой выльгес вал. Клубазы лыдӟет юрт но интыяськемын. Берло аръёсы татын бадӟым тупатон ужъёс лэсьтэмын ӧвӧл. Вань чыры-пыры выльдытонъёсты ас кужыменызы лэсьто. Туэ, кылсярысь, клублэсь кыр ласянь борддоръёссэ волонтёръёслэн юрттэмзыя валятӥзы, буязы. 2012-тӥ арын татысь ужасьёсын но ёрос администрация одӥг малпанэ вуизы: ӝутоно выль клуб. Нош та юртэз Ижкар но Удмурт епархия берен ас бурд улаз кутоз. Нылгаын та дырлы вӧсяськон юртсы часовнязы гинэ вань. В 2018 году по решению суда мы должны были уже передать церкви, но на данный момент ещё нового объекта не построено. Досуговый центр должен был быть открытый в 2018 году, но его нет, и до сих пор даже не начато строительство, хотя уже есть проект, определено место, и вот до сих пор мы ожидаем, находимся в ожидании. Ува ёрос администрацилэн выль клубъёсты ӝутонъя кутэм списоказ Нылга нырысетӥ интыын, но та дыре коньдон шыръяны ӧз пӧрмы на. Котькуд аре со планэ пуктӥськом, но культура федерал программая выль клубъёс пуктыны луэ 50 миллион манет тыр гинэ. Нош милям проектмы отын клуб пуктыны 138 миллион пала. Комплексное развитие села программая тоже учкылӥм. Гурт инты вылъёсты азинтонъя федерал программая ик туэ Москвае куриськон келямын ни. Нылгаос оско, ӵектос умоен лыдъямын луоз, но выль клубзэс ӝутыны кутскозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, Иворъёс. Нош Ува ёрос лыдӟет юртын «Вордӥськем шаерам» нимо вожвылъяськон ялӥзы. Удмурт кылбуръёсты усто лыдӟонъя конкурс ёросын витетӥзэ ортче ни, нош туэ онлайн амалэн. Арлы быдэ со мукет сянгес радъяське со, нырысь ик кутским вал «Вордӥськем шаерам», просто сыӵе кылбуръёс «Вордӥськем шаерам» сярысь. Выльысь аре Герман Ходыревлэн вал юбилеез, Герман Ходыревлэсь чисто лыдӟизы кылбуръёссэс. Собере вал Ашальчи Окилэн, Кузебай Гердлэн, солэсь кылбуръёссэс лыдӟизы. Нош туэ «Вордӥськем шаерлы» сӥзем вожвылъяськоназы сӥлы каро Галина Романоваез. Гожъяськись та ёросын вордӥськемын. Туэ конкурсэ пыриськисьёслы кылбур лыдӟемен видео гожтоно луоз. Миым вожвылъяськонэ 70-лэсь ятыр адямиос пыриськизы. Туэ но лыдпус ӧжытгес уз луэ, оско Ува лыдӟиськонние. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.